Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm One Way Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Buăl hăm đei lah sơ̆ pơlong rô̆ minh pôm 'long, mă lei na 'bôh băt kơ rơh sư kơjăp truh tơ ưh kơ gơh wă rơrĭ tơnai hloi ưh? Kơplah rơh jrŭ lăm teh, kơjăp tơpă lei ưh kơ 'bônh wă rô̆ sư tơ kơpal. Kư̆m nhen thoi noh, lăm tơdrong arih đon lui, lu bơ̆n kăl kơ minh tơdrong tơm kơjăp, minh pôm rơh chăt jrŭ lăm 'Bok Krist wă kơ mă kial hơbŭt đei truh, lu bơ̆n oei dơ̆ng kơjăp ưh kơ tơdrŏ. Năr 'nâu, năr 14 khei 3, hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Tori Troncone hăm kơ̆l bai Chăt rơh, pơm hơnă lăm Yang Yêsu Krist. Kơplah năm oei tơ hnam 'nao, inh kơnăl hloi kơ bơngai drŏ kăn arih tơ anih 'nâu adrol kơ lu nhôn tơpă noh minh 'nu bơngai iă kơ tơnơm 'long. Duch ei pơtăm 'long tơ jơ̆p anih, tơpă bơih jơ̆p kơ rim kơ mum. Lu nhôn hơiă kơ yơ̆p păng tơdrong 'lơ̆ng đơ̆ng tơnơm 'long. Mă lei kư̆m đei dôm tŏ 'long kăl kơ hiong hơmet păng pơtăm dơ̆ng. Nhen thoi 'bơ̆t anih lu nhôn wă pơm hơnă 'long na đei 'bơm minh pôm 'long pơkao, 'long Yuka. Lei nai lu nhôn kăl kơ ming hơmet tơnai. Kơsơ̆ năr drâu, 'nhŏng pôm yă 'bok inh đei drong ngôi, 'bar 'nu nhi iŏk gơ'bĕnh iĕ hăm che 'bot ti jang pơgar na chôk hal năm jang. Tơchĕng ngeh kơ 'bônh, bu mă ngeh kơ lu nhôn đei wơl tơpă. 'Nhŏng oh nhi ưh kơ băt kơ 'long pơkao 'nâu đei rơh kơjăp dêh, tơgŭm lu sư arih mă khan tơ lăm anih hrĕng kro hloh. Rơh kơ minh pôm 'long pơkao 'nâu wă 'lŏ gơh sa jrŭ păng chăt să truh tơ 1 met 5. Pơma tơpăt noh, hăm gơ'bĕnh iĕ ioch lu nhôn 'nâu lei tơpă ưh kơ gơh wă hiong kĕ. Lu nhôn ngeh kơ hiong ming 'long pơkao 'nâu minh tơdrong 'bônh hmă đĕch lăm minh kơsơ̆ năr drâu tŏ 'lơ̆ng. Mă lei tuch luch noh tă kơ minh tơdrong tơgơ̆m ưh kơ đei tôch. Mă khan lu nhôn đei sir jrŭ dang yơ, să dôm yơ, kôch lơ kơlông kơ teh, lei rơh 'long oei kơjung ling lang, nhen thoi ưh kơ đei la yơ tôch. Kơplah tơchĕng kơ tơdrong tơ'bưh lăm inh hăm 'Bok Krist, inh kư̆m wă nhen thoi 'long pơkao 'nâu, chăt rơh jrŭ tơpă lăm Sư truh tơ bu lăng kư̆m đei hlĭch hlach. Inh hơpơi khan dôm tơdrong pơmat tat pơlong lăng lăm chăl arih 'nâu ưh kơ gơh tơplih đon lui đơ̆ng inh, yua kơ inh đei rong pơwei minh tơdrong kơjăp hăm nơ̆r Kră Yang. 'Bok Pôl kư̆m pơma pơlung tơiung lu bơngai lui chăt rơh lăm 'Bok Krist lăm Kôlôse chăl 2 trong 6 truh trong 7. Iĕm lui bơih kơ Kră Yang Yêsu Krist, iĕm athei gơnang kơ Sư. Na tơdrong lui iĕm pơm kiơ̆, trŏ thoi Sư wă. Sư pơm tơm kơ bơ̆n na iĕm athei gơnang kơ Sư mă tơpă, wă kơ lui kơjăp kiơ̆ thoi đe bơtho iĕm sơ̆. Na tơdrong lui iĕm rai đunh rai wơ̆, mă tôm tơdrong kiơ kiơ athei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei ngăl. Lăm Mathiơ chăl 13, kơplah Kră Yang Yêsu roi pơtih gia gah bơngai rei adrĕch 'ba, Sư pơma khan dôm lu 'ba ưh kơ đei rơh đei măt 'năr soh, trong 6. Kư̆m thoi noh, tơdah lu bơ̆n ưh kơ chăt rơh jrŭ lăm 'Bok Krist, lei kơplah tơƀơ̆p pơmat tat dah pơlong lăng, lu bơ̆n gô ƀônh kơ pơ̆k huŏng, yua kơ lăp gơnang kơdih akâu đĕch. Mă lei Kră Yang đei pơkă lăm Jêrêmi chăl 17 trong 7 păng 8: Pŭn hiôk dêh kơ bơngai bu mă lui gơnang kơ Kră Yang păng hơmĕng hơđơ̆ng kơ Kră Yang. Bơngai noh nhen thoi tơm 'long pơtăm cheng đak, chăt rơh cheng đak krong, mă khan tŏ phang ưh kơ hli, hla ưh kơ đei jô kro oei arih 'lơ̆ng. Mă tơƀơ̆p hĭ bơyan tŏ phang kư̆m huay kơ tơtăm, oei plei hơnơ̆ng ưh kơ pơdơh. 'Lơ̆ng rŏ tơpă yua kơ lu bơ̆n oei kơkuh kơ minh 'nu 'Bok Kei-Dei 'lơ̆ng rơgoh păng mơsêh mơyang thoi noh. Kơplah tơdrong arih lu bơ̆n chăt rơh jrŭ lăm Sư, ưh kơ đei pơlong lăng dah pơmat tat ayơ gơh pơm kơ lu bơ̆n ngil ngŭl. Mă kial hơbŭt đei truh dah phang ang đunh, Kră Yang oei ling lang ƀơ̆t dŏh, chông nhăk păng ăn jơhngơ̆m pran 'nao kơ lu bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Ƀă 'mêm mơnat. Kon hơmĕng kơ tơdrong arih kon đei chăt rơh jrŭ lăm Ih. Hơpơi kơ Ih oei hơdai păng nơ̆r Ih wei rong jơhngơ̆m đon tơchĕng păng hăm pơhngol kon. Kơplah pơmat tat truh, apinh Ih tơgŭm kon ưh kơ pơ̆k huŏng na kơdâu hloi tơ Ih, gơnang anih Ih. Bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih ling lang drơ̆ng tơgŭm păng ưh kơ layơ weh ataih kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Năr 'nâu, rim 'nu lu bơ̆n athei dơ̆ng păng jet kơdih: Tơdrong arih inh đei oei chăt rơh lăm Kră Yang dah ưh? Tơdah lu bơ̆n dan tơdrong lui ngeh lăm dôm tơdrong dang ei đĕch gah lăm teh đak 'nâu, lei kơplah tơdrong pơmat tat truh, lu bơ̆n gô ƀônh kơ pơ̆k huŏng. Mă lei, tơdah lu bơ̆n chăt rơh jrŭ lăm 'Bok Krist, lei Sư gô pơwei wei rong păng tơgŭm lu bơ̆n dơ̆ng kơjăp ƀơ̆t anăp đak poh yă. Athei chơchă Kră Yang, tơƀưh hăm nơ̆r Sư, păng wă kơ Sư jing tu jơhngơ̆m pran ưh kơ tơplih đơ̆ng buăl năr 'nâu hloi. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'meh chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.